Kebiasaan sebenarnya laporan, Pak, bahwa yang parkir-parkir di depan itu driver Grab. Nah, torang ini pelanggan. Oh, jadi kenapa? Kenapa marah dong, Grab? Bukan marah, Pak. Tapi kan begini, ini kan bukan lahan parkir untuk Grab. Jadi Bapak kan bisa mengerti, torang ini kan bajual di toko. Babli di sini. Iya, torang tahu, Bapak. Torang kan bilang Bapak habis babli, nggak usah dulu minum, ya. Bukan, kan kita bilang begini, Bapak, nanti kalau habis keperluan, tolong kalau boleh kasih kosong torang pe ini, torang pe halaman. Kita mau klarifikasi pa ngana tadi, ngana bilang. Sorry, soalnya apa kami? Ngana bilang abis babli langsung pigi. Apa bagaimana? Bukan begitu, Pak. Karena Bapak sudah keras, jadi kita bilang, Bapak bilang, "Oh, jadi torang ini mau." Kong ngana pa kita? Kong ngana pa orang, jangan ngana pa kita. Mau kita sementara mau keluar, Bapak tanya di sana, Bapak sudah tanya, "Ih, ini Enggak, enggak. Kita di situ, kita bilang. Iya, tadi kita bilang keluar. Bapak tanya di muka pintu, Bapak tanya, "Siapa?" Kita bilang, "Begini, torang ada kunjungan dari pusat." Nah, kalau kita tanya, kita mau sama ngana pe bos dari pusat, Kita mau beli, kong ngana suruh, iyo, kita mau tanya ngana pe bos tahu apa? Jadi torang saja parkir di Polres oto, tidak pernah ada bilang, tidak pernah bilang se keluar ke torang. Begini, Bapak, dorang Bapak nyanda salah, torang yang bukan ini, Bapak, tapi torang yang dapat marah dari kantor. Kalau dapat dia begini, itu di depan toko, siapa yang parkir? Kenapa toko kosong di depan toko? Nah, ngana so bagus, ngana pe cara, ngana pe cara mau apa, tapi ngana pe cara penyampaian itu terlalu kasar. Begini, Pak, karena kita kan harga di sana. Terlalu kasar ngana pe penyampaian. Kita lebih dulu. Sapa so ngoni pe bos? Kita kan ngoni pe bos. Bukan. Iyo, so talalu raja apa kwa ngoni so sini, kumaha ngana mo bilang? Ngana mo talalu raja, so ngana bilang apa? Bukan torang talalu raja, cuma begini, Pak. Kan ini tempat parkir untuk pelanggan. Ngana mo bilang ngana seakan-akan ngana mo bilang ngana pe bos. Iya, ini kan pelanggan kan dia. Kita kan nggak bilang apa-apa, kita kan bilang gini, bapak-bapak di sana kan. Ih, ngana ada bilang tadi dang. Ngana bilang, abis beli, abis babelanja langsung pulang. Langsung bapindah. Ngana bilang tadi to, abis babli langsung pigi jo. Bapak, ngana bilang, aduh. Takut torang pe bos, yang takut torang pe bos kan. Nah, sekarang kan kita kok begini. Oh, torang pe bos kok mau datang. Jadi dang kita mau berangkat. Bukan, bukan. Kita bukan bilang Bapak, hargai kita pe bos. Tapi karena kita hargai kita pe bos, jadi kita bilang. Kong ngana hargai itu pelanggan dang? Ah. Orang babli, babli sini. Kalau Bapak nyanda babli, sudah tadi kita usir dari luar. Tapi karena kita mau babli, jadi kita bilang. Ngana mo usir kita? Ih, kalau nyanda babli, apa parkir di muka situ? Kong ngana mo usir kita? Kita kan, Bapak ada babli. Sekarang kita pulang, coba ngana usir kita. Ih, kan Bapak sudah babli. Bapak ini aneh. Coba ngana usir pa torang. Kita kan tanya, kalau ada saat ini keperluan di luar, tolong kasih tinggal baru ke halaman parkir. Bapak yang nggak mau di, Bapak itu bicara, tolong ini bicara, tolong kasih tahu, torang pe peraturan dalam toko. Depe inti, Bu, customer nomor satu. Di mana-mana customer nomor satu. Iya, customer nomor satu. Tapi kan itu bukan tempat parkir untuk seenaknya parkir dari tadi. Dari tadi? Dari tadi, dari tadi di toko itu. Nih. Pelanggan buka parkir. Torang mo tua sekarang tanya di lapangan parkir ini, dorang pe parkiran atau apa? Itu parkiran, parkiran Indomaret. Kalau ini parkiran ini ada di jalan, iya, bukan parkiran. Klarifikasi ini. Klarifikasi ini. Iya, no, memang ini satu ini. Ini boleh ini. Masa dia langsung batunjuk tadi Grab. Tadi dia batunjuk Grab. Ayo, baku datang kembali. Pagi, pagi, silakan. Eh, nyanda, bukan itu dari kita. Iya, no, Bapak, ih, Bapak ada bakomplain-komplain, bukan aku pakai. Bakomplain nanti mau komplain, nanti mau bakomplain tentang masalah ini, mau klarifikasi masalah ini. Bukan marah pa kita. Kita yang Eh, kita datang babli, kong ngana marah pa kita. Bapak mau keberatan, Bang? Nyanda. Iya, ngana memang ngana lu, kan. Usir, ngana bilang, keluar, langsung keluar. Kita nggak pernah usir. Eh, wah, apa tadi ngana bilang, dang? Perempuan ini mau putar-putar kata pa kita sini. Nyanda ada saksi. Sabar, sabar. Kita tanya baik-baik. Pak, Bapak tuh di luar ada kumpul-kumpul apa, Pak? Ada acara apa? Oke, apa so? Kalau enggak, kamu. Kita, kalau nggak ada mau tanya, tanya di kepala di luar. Dia bilang, "Oh, iya, kita, oh, nggak mau tanya." Dia bilang, "Kita mau tanya." Iya, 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 mau tanya, tanya. Tapi langsung dia begini, "Hei, kenapa kata dia mau tanya? Acara apa kita mau kumpul-kumpul di luar?" Iya, bukan apa namanya. Bapak, seakan-akan begitu orang mau air, bukan. Iya, nggak ada, Bu. Nah, ini ada tanya baik-baik. Putar-putar cerita. Ngana tanya pa dia? Ngana tanya pa orang, bukan tanya pa kita. Kong ngana bilang tadi, abis babli, langsung pigi jo. Toh, ngana bilang toh, abis babli, langsung babli, langsung pigi jo. Torang ada ingat semua. Se ini jo tu apa, tu kursi. Parkir cuma 10 menit. Tu kursi itu kasi simpang jo, supaya ada tempat duduk. Ah, ngapa dia babli kong dia mo duduk kong? Ngana bilang kasi keluar. Iya, ngana ada bilang tadi, abis dia babli, langsung tinggalkan. So ngoni sekarang. Siapa so? Kita Ngana pe penyampaian salah. Ada babli, kalau habis babli, Pak, boleh kasi tinggal dulu, Pak. Kalau ngana ada bilang begini, Pak. Babilang begini, Pak. Minta. Bagaimana kita mau bicara begitu, sedangkan dia sudah keras-keras di sini? Ngana pe penyampaian pertama yang salah, tantu no, kondisi ini. Tanya baik-baik. Ada acara apa? Ngana so sama deng ngana pe temang satu tu hari. Ngana pe temang satu yang pake jilbab, sama skali deng ngana pe kelakuan. Ngana pe sifat. Di sini, tukang. Kok kamu di balik dari sini apa dah? Tunggu, tunggu, ngana pe bos? Telepon ngana pe bos kemari. Eh, telepon ngana pe bos datang sini. Kita orang customer. Bukan di customer pun siapa? Ya, ini ngana memang. So ngana tu mau beking ini toko mau bangkrut. Karena ngana pe sifat yang begini keras. Karena bapak-bapak yang tidak tahu aturan dan tidak tahu sopan santun. Ngana yang, makanya jadi ngana begini, eh, dengar. Ngana ini, ngana. Ngana ini pegawai sini, toh. Ya, mohon maaf, tunggu, tunggu. Aturan dilarang merekam di dalam toko. Bapak lihat tuh kamera, Bapak tahu. Ih, kenapa? Kenapa? Maaf, setiap dengar, eh. Bapak tahu, setiap ada aturan kebebasan Bapak di toko. Ini ngana, ngana harusnya ngana layani baik-baik tuh dekat pelanggan. Jadi kita layani baik-baik, makanya kita dapat dibayar. Kita tanya, hah? Pak, di depan itu ada acara apa? Iya, kita tahu. Lain nggak begitu, tahu. Jangan, Pak. Bacot, ngana. Orang, ah, iya, iya.